E fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō la koutou kātaki. I le anoʻaga ti mo le afalogo a tātou i le maʻuli fakalaumālie, e tou fakatasi i loto fale o le tinana lenei ko Malekalita Avau, māsau tāfito o ʻuiga ti mo le gā kautasi lenei o Sagato Lafaele. Malekalita Avau, ʻuluaki muʻa e fakamālō atu. Mālō le anoʻaga lau kātaki mo le toe maʻua foki o le aso nei. Mālō Soana, e toe liufaki fakafetaʻi foki ki tokoe a le fakafetaʻi lenei kua ke aga tuku mai i lalatea lenei. Mālō foki lau fetuʻulaki, ti mo fetāina mo tugaʻane, kae tāfito, kae tuku muʻa ke fai atu si gā kupu e tasi. Fakapoipoi mo fakaʻapaʻapa kia lātou e aga mai. Tāfito ki le lotu, ti mo le maʻuli fakamālama i le lalatea lenei. Ti mo lātou fuli a kāiga e mamata mai kia tāua i si lalatea lenei. Malekalita Avau, ko le kua kaku mai o le afalogo o le aso nei kiate koe, ko le fia maʻu logo faʻi o ʻuiga ti mo lau taʻofi, mo lau faʻasiga matala o ʻuiga ti mo le kautasi lenei o Sagato Lafaele. Pe mafai muʻa ke ke aga o tuku mai se kupu e tasi o ʻuiga ti mo le kautasi lenā. Io, mālō Soana. Soana, kau aga o tuku atu. Kae kau kole fakamolemole atu i muʻa o laku aga fakamatala kia koutou anei, kua koutou mālama ki le kautasi, ki le fakatuʻutuʻu mo le faʻufaʻu o le kautasi o Sagato Lafaele. Ka iai sona tōtō, kau kole fakatomuʻa atu, koi fakakatoa ia ke faʻi e Sagato Lafaele. Kae Soana, i le si lalatea lenei, ko le kulupu faikole lenei o Sagato Lafaele. E matala mālie faʻi, ko matala ko loku taina lenei Selemana mo Malisanele, ko lāua e fetuʻulaki i le gaʻoi fakasoko o le lolo. Ko le gaʻoi e se kau pati pe faigofie, e ko le gaʻoi e kinakinau, tali e tonu ke aga muʻa kita o soli lo kita maʻuli. Tali ko le faikole e se ko se neʻa e faigofie ke ʻau faʻi fai pe se masini. Ko le gaʻoi e tonu ke fakakaukau muʻa kita ki le fakasoko leia o le gaʻoi la. Ko lenā Soana, a saku aga tukutuku fakatoʻetoʻe atu ki tokoe, na kapau e fakamatala te iloa. Io. Ti feafeaki faʻasiga fakatuʻutuʻu leia o le maʻuli faikole o koutou i lotolotoiga o le kautasi a Sagato Lafaele la? Ti ko ē Soana, ko lona fakatuʻutuʻu, ko le feliatolu, feliatolu fuli. E se ia foki se tasi aso o le vāsaʻa. Ko le feliatolu faʻi e faikole ai. Ko lenā a faikole la, ko le e iai le lolo e tutu. E iai le lolo e tutu, kae gali ko lenei lona fakamatala atu e au la, e iai le kāiga e tui ki le lolo. Ti iai le kāiga e leʻese tui ki le lolo. Kae leʻese fakaʻaoga foki e mātou la e gaʻoi ki le lolo la. Tali soli e mātou lo mātou maʻuli, mo la mātou a tui. Tali ko le lolo, ko le feliatolu, kapau e maʻua le lolo, maʻua le losa, fai mo faikole, e iai le lolo. E mafai ke pati ko le lolo kukuane. Kua kātoa fuli, ti ko lona anoʻaga leia, Soana, ko lenā, a nā neʻa e tolu la, feala faʻi ke pati tātou, ko Tamana, mo le ʻAlo, mo le Laumālie Maʻokiʻoki, kātoa fuli a nā neʻa nā, o tuki ai mo tui, mo fanaki, mo fakataki, maʻua lolo. Ka kapau e iai se aso, e tōtō, e se iai se losa, ti se iai ia a se lolo, kae fakasoko faʻi a faikole. Kae leʻese iai lo se lolo. Ti ko le lolo lenā e fakaʻaoga moʻoki e fai o la faitoʻo la, Avau? Eio. Ko lolo lenā, ko lolo faʻi ia e toʻo mai mei, ko le huile dʻolive, e tuʻu faʻi huile dʻolive vierge extra. E se toʻo noa mai foki, ko lenā faʻi ia a neʻa la. E na faʻi koe tio faʻi ki nā a neʻa la toʻo mai koe. Kae se toʻo mai foki koe se fagu leia, a se fagu huile dʻolive, ki se tasi ake igoa, ko lenā faʻi gā igoa la ke toʻo e koe. Io. Ti ko temi faʻi leia e faikole ai koutou la, e tutu ai lolo la mo kakātoa fuli. E fai maʻo ta taina Soana. E gaʻoi ia a le taina ki kamata faʻi o faikole, kae gaʻoi ia ʻoki faʻi o neʻa. Kae gaʻoi ia ʻoki faʻi o lolo. Tali e ligi lolo, e lau muʻa losa. E lau muʻa losa. Tali ko le kulo, ko nā fagu, ko nā liti e 3. Ti ko fā losa, ko losa kula, ko nā fā losa e 12. E tonu kātoa, ke kati. 12 la. Kātoa 12 fā losa kula. E ia sona tupuʻaga, Avau? Ko nei ti mo nā gā tā losa tea, pe fefelo, i neʻa, ko nā gā tā e 12, ko nā gā tā, ko gā pétales 30. Io. A nā neʻa la, faʻi fakatasi o tuku, o ligi ki loto o kulo, o faʻi ki gā afi. O tutu, o tutu, kae leʻese ligi faʻi e ti ʻoki, ti mālie. Io, eio. Tonu ke tutu, ti ʻoki ti moso a losa, ʻaumai a losa o tufatufa, o kai. Io, io. O kai, kae ʻaoga tāfito a anā koga la ki kāiga e masaki. Masaki. Talie kolā ku tui ai e Soana, e kai e lātou losa mo lana tui, ti e malie lona masaki. Io. E pati atu au e malie lona masaki. Talie ko ia ia masaki, e feala ke tou pati, sakinake e fai pe tātou foki mālama nei, e mafai fai foki ke fai i tātou ni gā milakulo. I neʻa, ki a masaki. I neʻa la, e feala foki, ko lolo, e mafai ke saʻu e ia a temonio mei kuaga o kilisiteano. Sakinake o fai pelā, neʻa la ko masaki fakaʻāvaga. E io. Kae e ʻau mo se fai ki lolo. E sikinakina foki ia kita. Ko koluse fai ke tosi. Io. Kae kole ia ku tui, kae tosi e gā koluse e Soana. Ti e logoʻi e ia talie e tui ia ki lolo. Ko le ʻoki loa lenā lau aga o tutu la, ti ʻoki ti utuutu loa ki gā ʻati fagu o tufa loa i koutou anei o gā kautasi la. E io, Soana. E aga loa mātou mea ia o neʻa la ti utuutu loa ki gā fāfagu o tuku, ka iai se kāiga e ʻau ti soli. E iai ʻiki e ʻau lātou, fifai lātou e Soana, e ʻau lātou mo fāfalā. Ku ʻoki la mātou a pati, ko le Atua, e leʻese totogi le Atua. Ka loto ki soʻu gā lolo ti ʻau fua koe. Ti kapau ʻau se kilisiteano mo sana fā piesi, pati atu e se totogi, kae pati la ia ke ʻavatu fai koe o toʻo mai se gā fagu, o na ia e fai se tasi kāiga, fakafetaʻi, fakamālō ki le alofa o lenā kāiga, e soli mai e ia, ke toe maʻuli ai se tasi kāiga. Io. Ti le nofo lenei a koutou lenei Kaletonia nei la, tokaʻapi koutou e kau i gā kautasi la? Eʻai e Soana. Ko māua fai tautāina, mo māua ala fai ia toe, mo māua makopuna. Pe kapau e mātou fai kole. Talie ko na anoʻaga leia, ʻaeni kau fakaʻilo atu i neʻa la. Ko gā kautasi lenei, ko gā lolo la, ko lona fakaʻaoga la, kae kili ia loa muʻa lona fakatupu la, e tonu ke iai muʻa se makeke. Feʻauga, ke mafai ai ia a fakasoko gāoi la. Mo makeke fai o tui. Mo makeke o tui. Avau, ko lenei kua matala mai le anoʻaga ti mo le koga lenei, e mafai, me tuku atu loa i laka nei ke ke aga fai o tuku mai a se kupu fakaʻoki o ʻuiga ti mo le soko atu o le tausi, kolua tautāina ti mo fānau, a le tausi o le gā kautasi lenei, pe ko le lolo lenei, e toe mafai foki lana toe aga fakamaʻuliʻi a niʻiki atu kāiga. Io, mālō Soana. Soana, e kau fakamālō ai kiāto koe talie sakinake, e kapau e logo mai, e kau kolekole fakamolemole atu kiā koutou anei aga mai. A koutou alā e leʻese koutou fīmālie ki lolo, ti mo koutou e koutou aga fakaʻaoga lolo, e laku fakaʻamu ki mātou anei, ka tāfito ki potu o ou sanele, e ke taka i gāne, e ke taka ai ka iai a ou fetāina, fakasoko ia gāoi. E kau kole atu au ki koutou alā ka fakaʻaoga. Ko le lolo ka fakaʻaoga, e se faigataʻa. Tosi fai ko koluse, tuku ko lau tui mo lau fānaki, e gāoi tokatasi fai le Atua la ia. Ki neʻa mo kapau ke tosi lolo. O ia koluse ki ko gāne fuli e mamae la, e Soana. Tosi. Pe ko lou fāʻulu, tosi fai e koe. Ti fai gāoi ia le ʻAliki la i ki ai. A Sagato Lafaele i ki ai. Kae, e Soana, e fakamatala atu fai o la, kae gali e fai se tasi e katakata ia, kae malie ku ʻoki la ku aga tuku fakalauʻatea ki kāiga leia. Fakaʻaoga lolo mo lau tui, ti fīmālie ʻoki a koe. Fakamālō lasi atu, Malekalita Avau, ki le anoʻaga o lou alofa, ti mo lau aga foki o fakamatala fuli mai a koga na tusa ia ti mo le kautasi lenei Sagato Lafaele e ke tausi ki ai, ti mo le potu lenei lou tāina Selemana. Io. Mālō Soana. Lenā, kāiga e fakatasi mo mātou i laka nei, a le kātoa atu o le afalogo na fakasoko mai ki le potu lenei o Malekalita Avau, o ʻuiga fai ti mo le kautasi lenei o Sagato Lafaele, toe fakafelā ake fai foki ki le lolo e tausi lā tautāina i gāneʻa lenei ku lā maʻuli ai i Kaletonia nei.